اج اچانک میں جائی رہیا ہاں جی میرپور۔ میرپور اے تساں تکو تے اساں کی نظر اچھنا جی رٹھوعہ ہریام برج۔ اے بورڈ لگا اساں بڑا، تکو جی میرپور جیڑا ہے کتنا دور ہے۔ او پار نے میرپور، میرپور میں آ رہا ہوں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کیہا نے، ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ تساں نی خدمت چ پھر اج اک نئی ویڈیو کھنی تے، اس ویلے میں آئی چکیا جی باہر۔ موسم اگر تساں تکو تو موسم جیڑا ہے جی کافی سہانا ہے۔ دیہاڑے جیڑے ہیں جی او کنکاں آلے آئی گئے، تساں تکنے سو باڑیاں شاڑیاں لیتیاں وا۔ تے پہاڑی نال ہی کھلتا وا ٹریکٹر، کیونکہ اس باڑیاں ہن لیتیاں، تے ہن جائی رہیا گھر آلی سائیڈ۔ تے اساں گھروں نکلی آئے آں باہر۔ اس ویلے جیڑا ٹائم ہے جی او سویلے نے تقریباً 7:15 ہوئے وے، 7 بجی تے 12 منٹ۔ تے اج اچانک میں جائی رہیا ہاں جی میرپور۔ میرپور کیاں جائی رہیا؟ اے ساڑے نال تساں جڑے رہسو تے تساں پتہ لگسی کہ میرپور کیاں جائی رہیا۔ تے باقی ادا کھلتا موٹر سائیکل، تے موٹر سائیکل نی حالت وی ناسازگار سی ہے، تے ہن کہہ کریے میرپور تے جانا پیسی۔ بہنے ہن موٹر سائیکل ہے پر، موٹر سائیکل ہی مارنے آں کک تے پہنچنے آں میرپور۔ فائنلی اپنا سفر شروع کیتا تھا، اس ویلے میں پہنچی آیا جی تروٹے مقام، تساں تکنے سو جامع مسجد، باقی تساں تکنے سو اے جی تروٹا بازار۔ اس ویلے پیا وا ویران، کوئی بندہ نظر کو نہیں آئی رہیا، صرف سکولاں نے بچے نظر اساں آئی رہے کہ او بیگ شیگ انہاں لائے وے تے سکول جائی رہے، باقی رکشے آلے عوام وی باہر نکلی ہے، سکولاں نے بچے کھڑی رہے جی۔ فائنلی اس ویلے پہنچی آیا جی زمان چوک نے ایریا، اس ویلے جیڑا میں موجود ہاں جی او پٹرول پمپ پر موجود ہاں۔ میرپور جائی رہے آں، سفر لما ہے، ظاہر ہے اساں کی پتہ ہے پھر پٹرول نی جیڑی ہے جی ضرورت او اشد نال ہونی ہے۔ اے پاپا ہور کھلتے ہوئے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے استاد جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ 2000 نا بائی رونا۔ 2000؟ ہاں ہاں۔ تے باقی اساں ہن چابی شابی لانے آں جی، کھولنے آں تالے، باہر تے پاپا ہور ریڈی کھلتے ہوئے پٹرول بانے واسطے۔ اے سستا ہویا پٹرول؟ بہت سستا ہویا۔ کتنے روپیے؟ میرے کو جلیا ہونا جی، 8 روپیے۔ ویسے اساں کو جاننے ہو میرپور؟ جی؟ ویسے اساں کو جاننے ہو؟ جانے سو نا، پر تھوڑے جانے سو نا، ہن تھوڑا اج تو پورا کتنا ٹری پیو۔ اچھا، 26 روپیے مہنگا ہونا تے 8 روپیے سستا ہونا، تو سوہنے اساں ہن میرپور جلے ہیں۔ ہور سب ٹھیک ہے نا؟ بھائی نی وجہ سے جلے ہاں۔ گرمی تے نہیں؟ نہ، نہ، گرمی نہیں ہے۔ تساں تکو جی پاپے ہوراں ٹینکی بھری ہوئی ہے۔ اللہ خیر ہی کرے۔ پٹرول بگنا شروع ہوئی گیا۔ لو جی، ہن پٹرول پئی گیا۔ چابی لانے موٹر سائیکل وچ۔ باقی پاپے ہوراں کی پیسے دینے تے مڑی جلنے آں جی اپنے سفر وچ۔ سفر اساں اپنا دوبارہ شروع کیتا تھا، اس ویلے اساں پہنچی آئے آں جی ڈڈیال سٹی۔ ڈڈیال سٹی چ اس ویلے کوئی بھی نہیں ہے، نہ کوئی بچہ تے نہ کوئی دکان کھلی ہوئی ہے جی، ساریاں دکاناں جیڑیاں ہیں جی او تے بند ہیاں، سورج تساں تکنے سو اپر اس ویلے پکھی رہیا ہے۔ تے نہ کوئی ٹریفک نظر آئی ہے، نہ کچھ، صرف سکولاں والے بچے اس ویلے جائی رہے، گڈیاں وچ، پیدل جائی رہے، موٹر سائیکلاں وچ جائی رہے۔ فائنلی ڈڈیالوں نکلی تے اس ویلے میں آ گیا جی پل ہے، پل کیا ہے جی؟ پلاک پل۔ ماشاءاللہ تساں ویو دیکھو، ویو جیڑا ہے او تے بہت ہی خوبصورت ہے۔ پار سورج پکھی رہیا ہے، تساں دریا تکو، ڈیم تکو، او وی ہن لہنا پیا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ویو بھی تو بہت خوبصورت ہے۔ تے سفر ساڑا لما ہے۔ تے اے دا چکسواری آئی رہیا۔ تے گڈ بائے ڈڈیال۔ ویلکم ہوئی گیا جی، ویلکم چکسواری وچ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تساں تکنے سو اے جی چکسواری دیاں رونقاں۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے آں چکسواری۔ عوام جیڑی ہے اپنیاں کماں کاجاں پر، تے سورج اس ویلے پکھیا ہویا۔ اس نے پاسے دا منہ ہی نہیں سدھا ہونا کہ اس نے پاسے بھی منہ تاں سدھا کھڑی۔ اے ٹریفک ہے جو بہت زیادہ ہے، کیونکہ ہن دن باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے جی۔ ٹائم زیادہ ہوئی گیا، ذرا سویل ہوئی گئی ہے جی، اودا ختم ہونے کی ہے۔ تے سامنے تکنے سو ٹرالی وغیرہ جائی رہی ہے، نال ہی ساں تکنے سو مرغیاں والی گڈی وی جائی رہی ہے جی، مرغے سپلائی کرنے آستے۔ سارا یہ واؤ سے پتہ ہے، مرغے جو کھانے ہیں، بہت زیادہ کھانے ہیں۔ چکسواری تو جیسے ہی نکلو باہر تک کیا اچھو ہے، تاں تساں کی راستے وچ جیہڑے لبھنے جی موڑ۔ تکی دا پچھانو ہے موڑ۔ کہڑے موڑ ہے جی؟ اے ہے ڈنگے موڑ۔ کیونکہ اتھے موڑ اتنے نا، بندہ کیا بھائی، ایک موڑ ختم ہوا، دوسرا ہے جو، اور ایسا بنتے ہیں نا جی زیبرا وچ، ایسا بنتے ہوئے موڑ بنا ہے۔ تے اتھا فر بریکاں شریکاں دوئے رکھنیاں پینیاں، تے پھر جائی دا موٹر سائیکل اتھوں لنگھنا۔ تے ماڑی ہن مرضی ہے، کیمرہ میں بند کراں تے بریکاں دوئے ٹائٹ کری گھننے آں تے انہاں موڑاں سوں بچنے آں۔ بہت ہی خطرناک موڑ ہے جی، اے ساں تکی کنو کسے ٹرن کرنے پے۔ ڈنگے موڑاں سوں اللہ اللہ کری تے میں نکلتا ہاں تے اس ویلے پہنچی آیا ہاں جی اسلام گڑھ بازار۔ عوام ہے بیٹھی ہوئی، اے ساں تکنے سو مزدور انتظار کری رہے کہ اساں گاہک لبھے تے اپنے کار کر۔ باقی اے گلی اگے جانی ہے۔ اے ہوٹل ساں تکو، ناشتہ تساں ملی سکنا ہے۔ تے اے بازار ساں تکو نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے جی۔ عوام اپنے کماں کاجاں وچ جائی رہی ہے، کچھ عوام دکاناں شکاناں کھولی رہی ہے۔ اک اے گلی اگے اک ہور جانی ہے اتھوں وچ۔ ہن اے پتہ کوئی نہیں گلیاں جانیاں کدھر کدھر رہیاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اسلام گڑھ بازار۔ رونقاں اس طرح تساں تکو صبح نے ٹائم ہی آیا ہے۔ میں تاں ہاں سواد آ جانا، اتھا جا سسٹم ہے جی تھوڑا ڈفرنٹ ہے ڈڈیال نی نسبت۔ ہن اساں اگے گئے آں، اگے اساں میرپور جانے ہونے ساں، پل آلے راہ جانے ہونے ساں۔ اینوں جیہڑا ہے جی او ڈیم چڑھیا پل، تے پھر پل آلے راہ تے جان نہیں ہوندی، تے پھر روڈو روڈ ہی جانا پیسی ہے۔ تے پل آلی سائیڈ سے جانا سی نا، او تاں ادھر جانا سی، ادھر اساں پی جانا سی شارٹ۔ او ساں تکی سکنے ہو جی، بورڈ شورڈ لگا ہوئے نے، رٹھوعہ ہریام برج۔ اساں برج آلے راہ نا جانا، اساں روڈو روڈ جانا۔ تے سفر تھوڑا لما ہوئی جاسی ہے، اگے ہی لیٹ ہوئی گئے آں، تے موٹر سائیکل تھوڑی ریس دینے آں، تے کیمرہ کرنے آں بند۔ اسلام گڑھ تو نکلو تے اگلا بازار کیڑا اچھنا جی؟ تساں پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ کیڑا بازار اچھنا جی۔ او اچھنا نے جٹی ڈھیری۔ اے چوک ساں تکی سکنے جی، شاہراہ اے جموں جانی ہے او اپر، اساں جانا ذرا میرپور، تے اساں جاساں میرپور۔ اے ساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد۔ اس مسجد کی لوک بڑے بڑے دوروں اچھنے جی تکنے واسطے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ادھر جانی ہے گرائیں وچ۔ تے اساں ہن میرپور جائی رہے آں۔ اے سا چاہ شاہ پی رہے ڈرائیور، باقی اے تکو بکریاں شکریاں بھی کھلیاں ہوئیاں، چرا شرا کری رہیاں۔ اے بابا او جلے نے لکڑیاں کٹنے واسطے۔ بابے رو ہی بھالی گیا، بابے رو ہتھ ہی بن دتا تے کیا کرنا ہویا جی۔ ماڑے دوستو، اس ویلے میں پہنچی آیا کاکڑہ ٹاؤن۔ اے بورڈ لگا، سو بورڈا تک کہ میرپور جا بھی کتنا دور ہے۔ اے ماشاءاللہ پاپا ہور بھی جائی رہے جی۔ کتے سو تکو اس ویلے سارے کھلے ہوئے روڈاں پر۔ اے اتھا ماڑے چاچے نی دکان سی، چاچا اتھا نظر کونی آئی رہے، بلکہ او پار ہے جی چاچا مٹھائیاں والا۔ تے اے گڈی کھلی گئی جی، انہاں والے پاپے وچ۔ تے بینک شینک ہن کھلنا شروع ہوئی گیا، 9 نا ٹائم ہونا پیا ماڑے خیالے وچ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اتھا تاں ہن پورا بازار جیڑا ہے جی، او تاں پکھیا۔ اے تاں جمپ ہے، تھوڑی بریک لانی پینی ہے، نہیں تاں بندہ ٹیکن ہویا۔ تے اے پاپا جیڑے جی گندا تیل کٹھا کرنے پے، گندا تیل کٹھا کرسن، فلٹر کری مڑی اے اساں کی دیسن۔ تے پھر اے اساں باساں مڑی موٹر سائیکلاں نے، تے پھر سارے موٹر سائیکل جڑے ہے جی، او نسو نس نسن۔ صاف تیل تا کوئی لبھنا، فلٹر ہے آ کے تیل لبھنا۔ اے ساں تکو جی گڈی۔ اے پہلوں بس ہونی سی، اب بدھی سی بنایا گیا ٹرک۔ اے تاں حال ہے اتھے۔ تے بندہ پھر اتھے کہہ ہے، ظاہر ہے پاکستان ہے تے پاکستانی انتظام چل رہا ہے۔ لو جی، اس ویلے پہنچی آں میں جیری کس، جیری کس بازار ویسے او تاں پچھے رہی گیا، تے اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او بیک سائیڈ سو تکنے سو دعا نا سائن بورڈ، اس نے کول اس ویلے میں موجود ہاں۔ اج تساں اتھا تکنے سو رش وغیرہ تاں کونی ہے۔ اے لو جی، سائن وغیرہ تساں تکی کندا دعا آلا۔ اتھا اے دعا کیتی جانی ہے کہ تساں سفر جیہڑا ہے جی خیر خیریت نال ہوئی جائے مکمل، کیاں کہ بندہ جس روڈا پر بہنا کوئی نہ کوئی معاملات ایکسیڈنٹ والے لگے رہنے، تو اس وجہ سے دعا والا سائن بورڈ لایا گیا اتھا۔ باقی اس وقت تکنے سو سائڈاں پر ساں کی نظر اچھنا ہوسی جی، پانی ہی پانی ہے۔ پانی کہڑا ہے جی؟ اے منگلا ڈیم نا پانی ہے۔ باقی تساں تکنے سو ماڑی اکھاں وچ وی پانی بگی رہیا۔ اے پانی کہڑا بگی رہیا؟ اے ہن ذرا تھوڑا میں بیساں اتھا، تے آرام سکون نال ساں کی باساں اے کیڑا پانی بگی رہیا اور کس وجہ سے بگی رہیا۔ تے باقی تھوڑا سا منگلا ڈیم نا ویو تکو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ہے منگلا ڈیم نا ویو۔ او پار ساں کی سفیدی نظر آئی رہی سی نا، اتھا تک منگلا ڈیم نے پانی نا لیول گیا سی ہے۔ تے اے پار جا ساں کی علاقہ نظر آئی رہیا جی، اے نے کاکڑہ ٹاؤن۔ پار اسلام گڑھ، ساں کی نظر اچھسی ہے چکسواری، ادھروں پار ساں پھرو تے تساں کی ڈڈیال نظر اچھسی ہے۔ تے اے ساں تکو تے اے ساں کی نظر اچھنا جی رٹھوعہ ہریام برج۔ تے پار اے ساں تکو جی تساں کی نظر آئی رہیا جی میرپور سٹی، جتھے اساں اج جانا ہے۔ باقی تساں کی بھیا کہ اکھاں چوں پانی کیاں بگی رہیا؟ اے پانی سفراں نی وجہ سوں نہیں بگی رہیا۔ دراصل راستے بڑی ہے ماسی، بلکہ ماسی پیار دتا جی، بلکہ میں آکھاں چک اس ماریا ہے، اس نی وجہ سوں تھوڑا پانی اکھاں چوں بگی گیا۔ اے ساں تکنے سو اس واری جا پیار دتا سا، او گدنی بھی دتا سا۔ اے جیہڑی تساں جگہ نظر آئی رہی ہے جی، اتھا پیار دتا ہے ماسی۔ ہن تکی کنو پانی کتھا جائی رہیا، بگی بگی نا تے ہن ماڑے آلی منہ اچ ہی جاسی ہے، تے اسی اساں صاف کری اوڑنے آں جی۔ ہائے ہائے ہائے۔ ماسی، تہاڑا پیار مکی یاد رہسی، بلکہ تہاڑا چک مکی یاد رہسی، ابو بسویا تو چک ماریا۔ چلو، دعا کرنے آں کہ سوجا شوجا نہ پے، نہیں تاں گردن ماڑی پھرن شرن نہیں گیا۔ تاں باقی ہن تھوڑی دیر اتھا بیساں، آرام وغیرہ کرساں، تھوڑی ریسٹ کرساں، کیاں کہ تساں پتہ نا موٹر سائیکلاں نا جیہڑا سفر ہونا جی، او تھکائی ہونا۔ باقی اے ساں تکو سپیڈ بوٹ جیہڑے ہن جی، انہاں نا نچلا جیہڑا حصہ ہے نا، او تاں پٹھا ہی پیا ہوا۔ کچھ چیزاں جیہڑیاں ہے گیاں ادھر ہی سن۔ باقی اے ساں تکنے سو ساں چاچا نظر آئی رہے سن، او جیہڑے ٹرک آلے نا، او پاپا ہور اتھا تکنے سا آئے منگلا ڈیم نا ویو۔ تے کچھ پاپے او دکھو نیچے بیٹھے جی، مچھیاں شچھیاں نا شکار کری رہے۔ ذرا مچھی ساں کی پتہ ہے نا، اتھا وافر داڑی ملنی ہے۔ تے باقی اپنا سفر اساں دوبارہ شروع کرنے آں، آلریڈی لیٹ ہوئی چکے آں، تے ہور اساں لیٹ ہونا نہ چاہنے۔ فائنلی موٹر سائیکل بیٹھا جی، سفر اپنا شروع کیتا ہے۔ اتھے اساں تکو جی منگلا ڈیم نا ویو، تاں او پار اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اتھے آ ہڑیام برج، اے تاں اساں جائی رہے آں جی میرپور شہر۔ اس ویلے ٹریفک تھوڑی ہے، سائیڈاں اساں تکو، پار تک جس طرح بنی، او پار اساں تکو خالق آباد۔ اے پاپا ہور لگے ہوئے اوپر چکسواری جائی رہے یا ڈڈیال جائی رہے۔ اے پاپا ہور ڈڈیال جائی رہے جی، ڈڈیال جائی رہے۔ تاں او پار نے میرپور، میرپور میں آ رہا ہوں۔ تو بہت جلد تہاڑے کول میں پہنچیا ہاں، انتظار کر ماڑا۔ میں آیا، میں آیا، میں آیا۔ اسے روڈا پر پے کے آیا۔ چلو پہنچی گیا جی نیو سٹی۔ اے ساں دکھی سکنے گولڈ ٹاؤن۔ او دکھ لگا ہویا نے اس نا بورڈ نیو سٹی نا۔ اے دکھ میں جائی رہے نے۔ تاں اے دکھ ساں تک میرپور شہر نا ویو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میں تاں سواد آ گیا جی۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ پشاور ماربل ہول سیل، عبدالعزیز خان۔ اے ساریاں ساں کوٹھیاں تکو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بہت ہی خوبصورت ہے جی۔ اے ساں تکو کالجاں والے پاپے جائی رہے۔ پاک کشمیر انسٹیٹیوٹ۔ اے ساں تکو ایچ ایس ٹاور۔ ماشاءاللہ ویو دا جڑا ہے جی او بہت ہی خوبصورت ہے۔ میں سواد آ گیا جی میرپور اچھنے۔ باقی ساں کی ویو تھوڑا چیک کرائی ہونے ہیں جی میرپور شہر نا ذرا، میرپور آئے آں تاں میرپور نا ویو نہ ہووے، اے کس طرح۔ باقی اساں تکنا سو ٹرالی جائی رہی ہے جی۔ پاپے نا مٹی شٹی لدی ہوئی ہے اس وچ۔ ہاں ہاں ہاں، کم جاری ہے جی، کم جاری ہے۔ روڈا نا کم جاری ہے۔ اے پاپا ہور جائی رہے گڈی پر۔ ہاں ہاں ہاں۔ میں سواد آ گیا جی۔ پاپے ہن ریس دے گئے، میں او سائیں جاؤ اگے، میں رہی گیا پچھے ہی۔ ہن تے او ٹرک جائی رہیا جی، ٹرک جیڑے جانے نا، او مٹھے مٹھے جانے، او تیز نہیں جانے۔ لو جی، پاپے ہور سلام دتا گڈی وچوں۔ میں وی وعلیکم السلام آخی رہیا، تے اے ساں تکو ٹرک کسا جائی رہیا مٹھا مٹھا۔ تے اے دا مسجد ہے، مسجد جو نماز نا ٹائم کونی ہے، صبح نا ٹائم ہے، اگر ٹائم ہونا سی تو مسجد وی لگے جلاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، خیبر ماربل۔ اس سائیڈ میں تکیا ہے کہ ماربل نیاں دکاناں جڑیاں ہیں نا جی، او کافی زیادہ ہی ہیں۔ عوام نسو نس جائی رہی ہے، نہ جاننی ہے تے نہ پچھاننی ہے۔ اے نہیں آخنی ہے تکی دا کوئی سلام ہی دئی چھوڑیے۔ سلام کتھوں لے، ذرا کوئی جاننا ہوسی ہے، سلام دیسی نا، اساں میرپور شہر کے دا آئے ہو ہے۔ باقی اساں تکو جی علاقے نا ویو، میرپور شہر نا ویو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کوٹھیاں ہیں جی، تک کے سواد آ جانا یار۔ اور انہاں کوٹھیاں دی وجہ سے میرپور شہر مشہور ہے جی پوری دنیا وچ۔ چلو تساں تھوڑا ویو ہور تکی کنو جی میرپور شہر نا، تے فیر اساں وی تساں کننی اجازت، کیونکہ ساڑا ٹھکانہ آ گیا نیڑے، او تے دور رہیا کونی ہے، تے فیر اساں ظاہر اجازت ہی کنساں تساں کولوں۔ او گل ہن کونی ہے۔ ہن اساں مارنے اس ٹرکا سو کراس، چلنے آں تھوڑے اگے۔ تے اے دا جمپ آ گیا، جمپے سو تھوڑا جیہا سلو کر لینا چاہیے۔ اور گول راؤنڈ وی آ گیا جی۔ گول راؤنڈ جڑا ہے جی، او چوکا لانے۔ اساں ہن اتھوں، اے سو تک بورڈ لگا ہوا جی، اتھے بورڈ والی جگہ اساں جانا ہے، تے اے سو تک گیٹ ہے کہ اساں جانا ہے جی، او نیو سٹی جانا ہے، نیو سٹی۔ باقی تساں نیو سٹی نا ویو چیک کرنا چاہنے ہو یا نہیں؟ اگر چیک کرنا چاہنے ہو، تے تساں کی او وی دس دینے ہاں جی۔ نیو سٹی نا ویو اے دا ہے، تو اتھے اساں جانا ہے دکاناں، دکاناں کننی اساں کوئی چیز، کیونکہ ساں تو بڑن کون دینے کہ چلو چیز نہ ہویا۔ اساں اتھوں کننی ہے کاپی تے پینسل، کاپی پینسل کننے آں، فیر تساں ملنے۔ کاپی تے پینسل اے دا کنی آیا جی، اگے جانے ہونے ساں آپ پڑھانے واسطے، تے اج اساں جائی رہے آں آپ پڑھنے واسطے۔ ظاہر ہے ہن کالجا چ وی پہنچنا جی 9 ہونے تے، تے میں پہنچی جائیے لیٹ نہ ہوئیے۔ اسی ہن بہنے آں جا موٹر سائیکل تے، موٹر سائیکل ہی مارنے آں کک، تے اسی بانے آ گوجے وچ۔ فائنلی اس جگہ پہنچی ہاں جی، جتھے میں اچھنا سی، یعنی کہ اج میں اچھنا سی جی ایلیمنٹری کالج۔ اے بورڈ شورڈ لگا، میں جانا ادھر پچھے، بلڈنگ جڑی رہی گئی نا، ادھر رہی گئی۔ ہن تھوڑا سا کے نیا ٹرن موڑ کٹیا ہے، ہلکا سا، ریس نہیں دینی موٹر سائیکل، بالکل نہیں دینی۔ کہانی سچی کہ نہ جی، بورڈ شورڈ او دیکھو اندر لگا، ضلعی ایلیمنٹری تعلیمی بورڈ میرپور۔ اتھوں اساں اندر جانا ہے۔ لو، اس ویلے آئی گئے ہیں جی کالج نے اندر۔ تے موڑی جیہڑا ڈنگ لایا سی نا، اس نا اثر ماڑے لئی کافی زیادہ ہوئی گیا، درد شرد ہوئی رہیا۔ تے باقی اس طرح تکنے سو بیک پچھے نظر اچھنی ہوسی ہے کالج نی بلڈنگ، او تساں ذرا نظر نہیں اچھنی، بوٹے اتنے اتھے۔ تے باقی او پار ساں تکو تساں کی نظر اچھنی ہے جامعہ مسجد نیو سٹی نی۔ تے باقی آ دا کوئی بورڈ شورڈ لگے ہوئے جی، سیکٹر ای آ تے ہور سرکاری بلڈنگاں ہی ہے جتنیاں آئیاں جی ساریاں۔ عوام ادھروں اچھی رہی ہے، جائی رہی ہے بڑی تیزی نال۔ ظاہر ہے روڈ جڑی ہے نا جی، او لگی ہے تے عوام نٹھی وی جانی ہے۔ اے چوک ہے، کوئی پتہ نہیں چلی رہیا کیڑی روڈ کدھر جانی ہے تے کس کدھر جانا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، روڈاں تو سوہنیاں بنتیاں، پر علاقہ جڑا ہے نا جی، او سارا جنگل ہی ہے اتھے۔ باقی ہن کلاس نا ٹائم ہونا پیا، کلاسا چ جلنے آں، لیٹ ہوئی جاساں۔ تے نال ہی سو کننے اجازت، اس دوران سانی خدمت اسے طرح نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔